یا الله. سلام. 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 پس مو برم یه خورده کار کنم. استاد مو برده جب زم کنی. استاد، بریزین پای سارا کو. هوا خیلی گرمه. بیا رای نماز کن. هذا طریق. بیا برو، دستم درد می‌کنه، گروه زیرنه. نه مشکل، گروه زیرنه درد می‌کنه. نه مشکل. درسته. مادر تو گناه داره، کمکش کن. سفره بیا بخریم. مهسا؟ مهسا. چه لباس خوای؟ مو لباس خوام. اینجا چی؟ اینجا لیانا. ها، اینجا لیانا. لباس خوام، لباس محلی خوام، لیانا نو داشت. ها. مهسا. مهسا، ساعت سی چه راست نکردی؟ لباس چی؟ اینجا لیانا. ها؟ مهسا، ملت راست کن. ملت بوده تا مدرسه، خب؟ مهسا، او نخوری مهسا؟ بیا. گرمه هوا. فردا دو شما هاش. بیا تا برو. هوا خیلی گرمه. فردا شو. رو عوض کنیم. همون لباسا دوختی؟ لباسا عروسه؟ نه، همون لباسا چی دوش. اینها دوختش. خب، یه دقیقه لباسم رو عوض کنم. برم مغازه یه دو سیب و گوجه. وای، روغنی، روغنی ما تموم کرده. وای، روغنی قرضی تش بیا بگو. سیب و گوجه؟ سیب و گوجه و روغن. خانم زینب، میگم ببخش که مو کمکت نیکنم. مو پیل یوتیوب داشتم سی قسط زمینت. متأسفانه ببخش که کمکت نیکنم. از کارمون زمین هم نیست، و چی وقتی پیا بیا سی قسطش داشته بوم بروش. ها. دستت درد نکنه. سرت درد نکنه. یه وقتی ناراحت نبوی. نه، طوری نیست. هم قسط، هم اجاره، کرایه، هم قسط زمین، کرایه. سلام، زینب. میکائیل، بیرو. برو بشین. دست بنه سریش، دستت اصلاً نباید تکون بخوری. قشنگ دست بنه سریش. میکائیل، نباید تکون بخوری. بری بالاتر. نباید اصلاً تکون بخوری. صاف کن. بیا، بیا. میکائیل، یه طرفش باریزه. تو بیار، بار، بار. یه دقیقه. سیبله بشو. Não está de sabor moro? گوجه‌یل ششتا. یه دفعه خورد شد. یه دفعه خورد شد. یه دفعه. یه دفعه خوردش کو. یا همش این کردم. همش راست. پارچه ایره خشه، مشتری ایره بدوزش. ها. ده لاسی بعد نپوتینه. داریم چیه؟ خیلی قشنگه. دستت درد نکنه. بیا، پاک شده. ها؟ پاک شده. پدرم درست شد. یه لحظه صبر کن. تمام. ها؟ نکردیم کنیم. گوجه کمه؟ ها؟ گوجه کمه؟ بیا، روغن برام درسته؟ روغن بیا برام. بیا، یه چند کافش. کمه. کلاً کمه. روغن میده، نه؟ نه. سه بزن. سه بزن. درسا و میکائیل، برنامه نگاه کرده. درسا، برنامه نگاه کرده. درسا، میکائیل. روغنش کمه؟ میکائیل، مهسا هم؟ درسا، و دینش. دستتون رو بشوریت، نون بخریم. ما؟ خب، بیا، من تا بیا. مهسا، سفره پهن کن. اوبرش، اوبرش تا بخریم. ما بیت. بیا تا سفره بشین، میکائیل. بیا بکن. اصلاً بیا. بیا، تو بیا. میکائیل، بیا بخور. بیا. بخر، بخر. بفرما نون بخر. دستت درد نکنه. بیا، بس.